Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Sabina Sansa, programa Bainaka Espesiál. Ba dadeer kmanek ida-ne'e ita sei ko'alia liu asuntu kona-ba atletas kempo nian. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili, ita-nia belun na'in-rua, ami-nia bondia, dadeer di'ak. Bondia, maun. Dadeer di'ak mós. Bondia, dadeer di'ak mós. Bondia, dadeer di'ak mós. Di'ak ka lae, belun na'in-rua? Grasas a Deus, ita sempre di'ak. Di'ak. Di'ak, molok ita atu tama ba perguntas, ami bele hatene belun na'in-rua nia naran kompletu, mai husi munisípiu ne'ebé, eskola, karik eskola iha ne'ebé? Por favór. Sin, ha'u Matos José Ramos Fernandes, husi munisípiu Lautém, daudaun kontinua estudu iha Dili Institute of Technology, DIT. Wow, semester hira ona agora? Agora 2 semester balu. Wow. Sin. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Joenia Frania Alves da Silva, mai husi munisípiu Bobonaro, no agora daudaun hala'o ha'u-nia estudu iha Universidade da Paz. Di'ak, di'ak. Di'ak, belun na'in-rua, karik ita-boot sira bele esplika uitoan esperiénsia depois de ita-boot sira tama ba iha atletas kempo nian. Sin, ita konta uitoan istória, momentu ne'ebé mak ha'u inklina an iha Federasaun Shorinji Kempo Timor-Leste, momentu iha, ha'u inklina iha 2018 atu ba 19. Momentu ha'u remata ha'u-nia eskola ensinu báziku iha Baucau, depois de remata estudu, ha'u diretamente mai Dili. Depois ha'u hahú treinu iha Federasaun Shorinji Kempo Timor-Leste, i kontinua treinu to'o ohin loron nafatin inklina an kempo. Di'ak, ha'u konta istória uitoan kona-ba tempu ne'ebé mak ha'u envolve an iha Federasaun Shorinji Kempo, iha momentu ne'ebá ha'u sei iha klase sestu anu, sei 13 anos de idade. Iha ne'ebá, ha'u rasik haree ha'u-nia pai fó treinu ba ha'u-nia biin, ha'u-nia maun sira, entaun atrai tebes ha'u. Hakarak mai iha no inklina an iha Federasaun Shorinji Kempo, i até agora ha'u nafatin envolve an iha Federasaun Shorinji Kempo. Di'ak, iha ita-boot sira envolve iha federasaun ida-ne'e, ita-boot sira tuir mós iha kompetisaun ruma iha nasionál no internasionál? Sin, normalmente kuandu iha posibilidade orsamentu, kuandu Estadu iha orsamentu aloka ba federasaun, kada tinan sempre iha kompetisaun, maibé kuaze tinan ida rua nia laran ita para kompetisaun tanba dala ruma orsamentu la iha, entaun kestaun sira-ne'e ita la iha kompetisaun nasionál, maibé antes ita sempre iha kompetisaun nasionál. Tanba ne'e mak iha 2022 ha'u hetan mós oportunidade ida, iha ne'ebá tuir kompetisaun fight, baibain iha kempo bolu dehan randori. Hetan oportunidade ne'e primeira vez ha'u tuir kompetisaun randori fight ninian. Momentu ne'ebá ha'u hetan terseiru lugár, esperiénsia ki'ikoan, ki'ikoan sira-ne'e, kontinua treinu, depois mai iha 2024 ita hetan konvite husi ita-nia maluk Indonézia, Shorinji Kempo iha ne'ebá, entaun ita mós hetan apoiu husi Ministériu Desportu, Arte no Kultura. Entaun ita partisipa eventu refere, depois ita kompete mós iha ne'ebá. I abin tuir iha kompetisaun iha nasionál no internasionál hanesan saida? Sin, iha kompetisaun nasionál, primeira vez ha'u tuir iha 2020, se la sala, iha ne'ebá ha'u tuir Embu Beregu, biasa iha ne'ebá ema bolu dehan Embu Beregu ne'e iha grupu feto na'in-haat. Iha momentu ne'ebá ami konsege hetan primeiru lugár, entaun iha ne'ebá haforsa ha'u hakarak tuir nafatin, até agora ha'u bele tuir no kompete iha ema nia rai. Di'ak, ita hatene katak iha mundu ne'e iha desportu ne'e oioin de'it. Tanba sá ita-boot sira labele hili taekwondo ka seluk, ita-boot sira tenke hili ida-ne'e? Sin, fila fali ba hanesan ohin primeiru ita ko'alia istória uitoan. Momentu ha'u sei eskola iha Baucau, ha'u primeiru treinu karatedo. Treinu karatedo, ami ba selesaun Baucau, mai atu tuir kompetisaun iha Dili, mas infelizmente ha'u la tuir kompetisaun. Entaun momentu ne'ebá kedas ha'u deside sai husi karatedo, inklina fali iha Shorinji Kempo Timor-Leste. Tanba ida tan mak ha'u-nia maun na'in-rua mós treinu kempo antes ona. Ida mak John Fernandes ho Noventino Fernandes, sira treinu kempo. No ida, ha'u-nia maun John Fernandes ne'e mós atleta internasionál, uluk iha 2013 SEA Games iha Myanmar, nia mós hetan medalla segundu lugár ninian. Entaun husi esperiénsia sira-ne'e mak motiva ha'u tama fali iha kempo, depois treinu. Sin, to'o ohin loron. Katak maun na'in-rua ne'e mak halo motivasaun, maun bele hakat. Di'ak, ita haree iha mundu ne'e desportu oioin, tanba saida ita hakarak hili ida-ne'e? Ha'u hili ida-ne'e tanba suporta husi ha'u-nia pai, tanba ha'u-nia pai mós treinadu husi kempo. Tan ne'e ha'u hakarak tuir kempo no tuir fali ha'u-nia pai nia fatin. Di'ak, ita-boot sira depois de hetan medalla, no medalla sira-ne'e ita-boot sira halo saida, medalla saida mak ita-boot sira simu? Sin, kompetisaun ne'ebé mak foin daudaun ami hetan iha, ami partisipa iha Belu NTT, ita konsege hetan medalla hitu. Ami ekipa ne'ebé mak ba tuir kompetisaun, ami hamutuk na'in 13. Entaun husi na'in 13 ne'e mak ami rekolla, konsege rekolla medalla hitu, osan mean rua, ne'e mak hanesan na'in-rua kolega hatara daudaun, no osan mutin tolu, osan metan rua, hamutuk medalla hitu. Depois ita mós hetan fighter terbaik iha kompetisaun refere, ne'e mak piala ne'e mak sira bele fó oferese ba ita. Di'ak, difikuldade saida mak ita-boot na'in-rua hasoru depois de tuir kompetisaun? Sin, com certeza, hanesan atleta Shorinji Kempo ninian, sé de'it mós kuandu treinu kempo pasti nia hatene difikuldade ne'ebé mak depois de kompetisaun hetan bubu, hetan kanek, balun tohar, ne'e sempre, ne'e ami atleta karik ami dehan ne'e hahán atleta ninian. Ne'ebé ida difikuldade mak ne'e, depois de kompetisaun ita hetan bubu no tohar sira-ne'e. Sá? Belun fali? Difikuldade ne'ebé mak ami hetan, hanesan ohin kolega hatete ona, difikuldade barak mak ami hasoru. Balun ibun kanek tanba hetan tuku, balun liman bubu tanba hetan tebe. Hanesan. Ho dezafiu ne'ebé maka belun na'in-rua hetan, sei la lakon, hetan box, sei kontinua esperansa boot. Sin, ne'e hanesan buat ida karik, kuandu bubu, kuandu tohar, kuandu kanek, ne'e la'ós katak atu lakon vontade, mas ida-ne'e mak fanun atleta kempo para atu nafatin treinu másimu para kuandu kompetisaun tuirmai karik bele hadi'a, bele hadi'a, kuandu kanek karik, oinsá para nia hadi'a nia tékniku, oinsá para nia hadi'a nia karakter fight ne'e, oinsá para nia manán iha kompetisaun refere. Ne'e utama ne'e ida hanesan kanek, bubu, tohar sira-ne'e, ne'e la'ós nasida. Ne'e la'ós barreira ida para atu menghalang atleta ninia treinu, atleta ninia vontade para treinu. Di'ak, depois de ita-boot sira tuir iha kompetisaun molok atu tama ba nasionál no internasionál, ita-boot sira sei tuir treinu ruma ne'e iha fatin ne'ebé karik? Sin, ami treinu iha Dili, ami treinu iha GMT, depois ami treinu ne'ebá tersa, kinta no domingu. Iha domingu hahú husi tuku 8 to'o tuku 12. Kuandu tersa ho kinta hahú husi tuku 5 to'o tuku 7 kalan. Entaun ne'e treinu, depois atu iha ba kompetisaun hanesan nasionál, kompetisaun internasionál sira hanesan foin daudaun ita tuir, sempre iha selesaun. Kompetisaun hotu-hotu sempre iha selesaun. Entaun depois de selesaun, hirak ne'ebé mak selesionadu mak foin prepara ba kompetisaun refere. Entaun hanesan foin daudaun ita tuir, depois de selesaun ita iha preparasaun semana rua, depois ita ba kompete iha Belu NTT. Sá Belu karik sá. Hanesan kolega ohin ko'alia tiha ona, ami prepara, ami-nia tempu limite tebes. Ami prepara iha semana rua nia laran ne'e full. Dadeer husi jam 6 to'o jam 8, no lokraik husi jam 5 to'o jam 8 kalan. Ya, oinsá ho belun na'in-rua ninia estudu, karik fahe tempu ba? Sin, ha'u kontinua estudu iha Dili Institute of Technology, DIT. Entaun, foin daudaun prepara, hakbesik kona-ba ezame final, final test, mas ami-nia ezame hahú iha 8:30 to'o 5:30. Entaun, kuandu treinu dadeer, ha'u bele partisipa, tanba ha'u lori ha'u-nia atributu eskola ninian, depois farda treinu ninian, ha'u lori hamutuk, depois de treinu, ha'u hariis iha Colmera, depois troka ba kedas tuir ezame. Depois loraik, kuandu la iha ezame, oráriu ezame nian la iha, entaun ha'u prepara mai treinu. Ya, ha'u iha momentu ne'ebá ha'u free. Tanba momentu ne'ebá ami iha estájiu hotu ona, relatóriu aprezenta hotu ona, tan ne'e la taka dalan ba treinu, tan ne'e ha'u mós bele fahe tempu. Tanba iha ne'ebá ami aprezenta relatóriu hotu ona, ne'ebé ha'u fokus ba treinu loos de'it. Agora bin iha la estájiu ka? Lae, hotu ona, fila husi estájiu, aprezenta relatóriu, free, ami férias. I depois de ita-boot sira atu ba tuir kompetisaun nasionál, molok ita-boot sira atu ba tuir kompetisaun, preparasaun saida-saida? Sin, hanesan ohin ita hahú ko'alia uitoan, ita-nia preparasaun ne'e limitadu tebes, tanba prepara semana rua de'it, i ema nian prepara dala ruma hahú, balun hahú husi Janeiru to'o kompetisaun refere. Entaun, ita prepara tékniku, tékniku fight ninian, tékniku embu ninian, oinsá para ita fight ho ema, ita bele manán ema, ida-ne'e mak ita treina kedas iha semana rua nia laran. Tanba ita-nia treinadór mós hatene katak ita-nia tempu ne'e limitadu loos ona, entaun sira foka kedas ba espesífiku tékniku ninian para atleta ne'e sai iha nia bukae uitoan para, ou seja, kuandu tun arena nia bele aplika buat balun iha arena laran. Tanba sá tempu ne'e limitadu? Tanba ami-nia karta konvite mai ne'e tarde, i depois ami-nia orsamentu ne'ebé mak aloka husi MJDAC, Ministériu Desportu, Arte no Kultura, ne'e mós limitadu uitoan, tanba ne'e mak husi federasaun halo jestaun fali ba orsamentu refere, depois halo estimasaun ba orsamentu hotu, katak nia bele to'o hahú treinu husi ne'e to'o atleta ne'e bele fila husi tuir kompetisaun, bele fila husi kompetisaun, orsamentu ne'e bele to'o. Tanba sá ita-boot sira labele treinu antes kedas depois de konvite mai? Sin, hanesan treinu baibain, ita sempre treinu, mas hanesan treinu ba foka liu ba kompetisaun refere, hanesan selesionadu ona, hanesan ha'u ko'alia antes ona. Kuandu kompetisaun hotu-hotu ne'ebé mak iha, eventu hotu-hotu ne'ebé mak iha, ita sempre halo selesaun. Entaun, ita-nia preparasaun ba selesaun, depois de selesaun, ita-nia preparasaun atu ba tuir kompetisaun ne'e mak semana rua. Mas antes mós ita treinu nafatin. Oinsá ho belun nian? Di'ak, ya, antes ne'e ami treinu baibain, iha oráriu treinu baibain iha, maibé atu preparasaun ba iha kompetisaun ida-ne'e presiza hein husi treinadór sira hotu. No tanba tékniku presiza aprende husi, simu husi treinadór sira. Ya, foin lalais ne'e ita-boot sira bá partisipa iha kompetisaun iha ne'ebé? Sin, ami partisipa eventu iha Atambua Belu, Open Border Tournament. Ami hamutuk atleta na'in 13, hanesan ohin ha'u ko'alia. Ami hamutuk na'in 13 mak partisipa eventu refere. Ho ami-nia ofisiál, treinadór, asistente treinadór, no ami-nia xefe, vise sekretáriu, vise prezidente Feskatel, ami partisipa, depois no mós ami-nia senior treinadór sira, ami hamutuk partisipa eventu refere. Medalla saida-saida mak ita-boot sira tuir kompetisaun ne'e, foin iha, ita-boot sira hetan, karik iha Kupang, foin lalais ita-boot sira bá? Sin, iha medalla osan-mean, osan-mutin, ho osan-metan. Entaun, ita konsege hetan maka medalla osan-mean rua, osan-mutin tolu, no mós osan-metan rua. Ita konsege, ita hetan medalla hitu. Medalla sira-ne'e ita-boot sira rai iha privadu ka tau iha federasaun? Iha privadu. Privadu, depois la fó ba iha federasaun? Ah, privadu. Oke. Fila fali ba iha biin, medalla ne'ebé maka biin tara ne'e, ne'e kompetisaun hetan husi ne'ebé? Tanba ohin ne'e kan maun mak ko'alia, kan? Iha rua ne'e? Sin, ida-ne'e iha kompetisaun iha foin daudaun ne'e, iha Atambua Belu, iha medalla osan-mean, ha'u hetan iha Embu, Embu kan ita show de'it, show tékniku Kempo nian, no medalla mutin, ha'u hetan iha Randori Fight, tuku malu loos de'it. Tuku malu. Sin. Iha ne'ebá ita-boot hetan juara satu ka? Sin, iha Embu show tékniku, ha'u hetan primeira lugár, no iha Fight Randori, ha'u hetan segundu lugár. Wow, parabéns. Di'ak, ita fila fali ba iha maun. Maun nia esperansa ba futuru ne'e oinsá, nafatin sai atleta? Sin, hanesan atleta, esperansa boot ba futuru maka hakarak tuir kompetisaun internasionál, hanesan SEA Games, Asia Games, University Games, eventu internasionál sira ne'ebé maka baibain modalidade desportiva sira tuir. Tanba Kempo, ha'u husi 2007 to'o 2013, iha oportunidade nafatin tuir atividade internasionál sira, hanesan eventu internasionál sira ne'ebé mak hala'o. Mas depois de 2013, tuir tiha kompetisaun internasionál SEA Games iha Myanmar, depois de ida-ne'e, tuir tan mai Kempo la hetan oportunidade para atu partisipa. Entaun ne'e maka liuhusi oportunidade ida-ne'e ha'u mós hakarak ko'alia ba parte relevante sira para oinsá buka dalan ba Shorinji Kempo Timor-Leste para partisipa nafatin eventu internasionál sira. Entaun ami-nia kbiit hanesan atleta mak ami koko federasaun nia medalla, hanesan esperiénsia ne'ebé mak daudaun ita liu, ita hatudu iha Belu NTT, ita iha kbiit, ita iha forsa para atu kompete, mas oportunidade mak seidauk iha. Entaun, mais, mais ou menus maun tuir kompetisaun iha internasionál karik iha ne'ebé-ne'ebé? No, sin. Dala hira ona, no medalla hira ona mak maun? Ah, sin. Ne'e primeira vez ha'u tuir kompetisaun internasionál, Belu NTT. Ne'e foin daudaun ne'e, ne'e primeira vez ha'u-nia kompetisaun internasionál nian. No ha'u foin hetan oportunidade dala rua atu kompete, tuir kompetisaun. Ida maka kompetisaun nasionál 2022, ha'u hetan terseiru lugár iha Dili, GMT. Ida-ne'e mak segundu, ba kompetisaun segundu ninian, kompetisaun internasionál iha Belu NTT, ne'e mak hetan primeiru lugár, no mós hetan fighter terbaik, ne'e mak piala, sira fó piala. Di'ak, ita hakat fali ba biin, esperansa ka futuru saida mak biin sei halo tuir? Di'ak, esperansa no futuru ne'ebé mak ha'u sei halo, ha'u hakarak tuir eventu internasionál, hanesan SEA Games, maibé buat hotu fila fali ba ita-nia estadu, no karik sira suporta, apoiu maka'as, ami atleta prontu. Hakarak bá kompete iha ema nia rai. Di'ak, biin tuir kompetisaun iha nivel nasionál no internasionál iha ne'ebé, no medalla hira ona mak biin simu? Di'ak, iha nivel internasionál, ne'e foin primeira vez ha'u tuir iha Atambua Belu. No iha nivel nasionál, se la sala ha'u tuir dala haat ona. No kuaze ha'u hetan medalla barak. Iha nivel internasionál ha'u hetan rua, no iha nasionál kuaze ha'u hetan piala ho medalla neen ona. Nasionál karik iha ne'ebé-ne'ebé ka? Iha GMT. Di'ak, medalla neen ne'e osan-mean ka osan-metan? Iha nivel nasionál, medalla osan-mean, osan-mutin, osan-metan ha'u hetan. Di'ak, fila fali ba maun, mensajen saida maka belun husik hela ba ita-nia foin-sa'e sira, liuliu oportunidade barak maibé sira lakon tebes. Di'ak, oportunidade ne'e ha'u hakarak husik hela mensajen liafuan balu ba ha'u-nia maluk foin-sa'e sira katak ita livre ona, ita-nia rai independente ona, oportunidade di'ak ba ita atu halo buat saida de'it mak ita hakarak. Importante buat ne'ebé mak ita halo iha valór ba ita no mós ba ema seluk. Ida tan maka rai ne'e nia dezenvolvimentu ita hotu nia responsabilidade, joven hotu nia responsabilidade para atu kontribui. Tanba ne'e mak buat ki'ik ka buat boot ne'ebé mak ita halo, importante ita bele kontribui ba ita-nia rain. Oinsá para ita hanesan joven, hanesan foin-sa'e, ita bele sai ezemplár ba ita-nia alin sira seluk, ita-nia maluk sira seluk, tanba husi joven pasadu ne'ebé mak uluk luta ba rai ida-ne'e, sira la konsege hola feto, la konsege halo namora, maibé sira sakrifika sira-nia an ba rai ida-ne'e, tanba de'it liafuan ida katak mate ka moris ukun rasik an. Ida-ne'e mak sira hakarak luta. Entaun, daudaun ne'e ita mós kontinua luta, hanesan foin-sa'e ida, joven ida, kontinua luta para kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu ne'e la'o di'ak. Depois, ha'u hakarak fó-hatene tan ba ha'u-nia maluk joven sira mós. Se kolega sira, maluk foin-sa'e sira hakarak tuku malu, hakarak hatudu ita-boot sira-nia talentu, bele ba treinu kempo, pasti ne'e kuandu ita-boot sira hakarak, ita-boot sira treinu kempo, ita-boot sira sei tuku malu. Tanba kempo, treinu kempo ne'e la sei tuku malu. Ne'ebé kuandu ita-boot sira hakarak tuku malu, oke, ba treinu kempo, ita sa'e ring hamutuk iha kompetisaun. Ha'u-nia ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia ba ha'u-nia maluk joven sira. Ya, durante ita-boot sira, ita-boot tuir kompetisaun iha kanek ruma ka? Mas se ita ko'alia kompetisaun kempo ninian, nu'udar atleta sempre ida mak kanek, ida mak bubu, ida maka tohar, ida tan maka monu iha arena laran. Ne'e sempre ya, mas esperiénsia ba ha'u monu arena seidauk, kanek seidauk, bubu iha. Bubu, kanek itu iha, bubu iha. Bin fali, ita-boot tuir kompetisaun iha kanek ruma ka? Di'ak, mai ha'u iha kanek la iha, maibé bubu mak iha. Bubu sempre akontese. Tanba dala ruma ita tebe sala ema nia sikun, ne'e sempre akontese. Di'ak, ho kompetisaun sira ne'ebé mak ita-boot sira tuir, dezafiu barak mak ita-boot sira hasoru. Suporta orsamentu ba ida-ne'e, sé mak suporta, husi governu ka privadu, ita-boot sira ka oinsá? Kompetisaun hotu-hotu ne'ebé mak federasaun hala'o, maioriamente husi ita-nia governu, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, uluk sei Sekretáriu Estadu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, tempu hirak, tinan hirak liubá sempre suporta másimu, no mós suporta mós husi CDTL, Konfederasaun Desportu Timor-Leste, ne'e mós suporta ba ita-nia atividade kompetisaun saida de'it mak kempo hala'o. Di'ak, bin tuir kompetisaun kleur ona, mais ou menus hetan apoiu orsamentu ruma husi governu ka privadu ka oinsá? Sin, ami hetan suporta no apoiu husi governu, liuliu iha Ministériu Desportu, Arte e Kultura. Di'ak, ita fila fali ba bin, mensajen saida maka bin husik ba iha ita-nia joven timoroan sira? Di'ak, ha'u-nia mensajen mak labele moe atu hatudu saida mak ita bele, labele ta'uk atu hatudu saida mak ita bele, talentu ne'ebé ita iha hatudu, no buat ne'ebé bele fó valór di'ak mai ita hatudu ba. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka dada lia ikus ho bainaka espesiál na'in-rua ne'ebé maka husi atletas kempo ne'e nian. Husi bainaka na'in-rua ne'e, belun na'in-rua husu nafatin ba parte relevante atu buka solusaun ba problema ne'ebé maka parte desportu sira hasoru. Tanba ne'e iha estúdiu ha'u Sabina Sansa ho ekipa ne'ebé servisu ba programa ne'e, ami la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.